ᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱢ? ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱷᱟᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱛᱮᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱤᱧ ᱫᱚ? ᱤᱧ ᱟᱢᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱝ ᱯᱷᱤᱴ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜ ᱟᱢ᱾ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞᱟ, ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞᱟ ᱛᱟᱦᱞᱮ᱾ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ, ᱢᱤᱫ ᱫᱚᱢᱮᱢ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱞᱟᱸᱫᱟ ᱜᱮᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱧᱮᱞᱟᱢ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱮᱭᱟ, ᱪᱮᱠᱟᱛᱮ ᱯᱮᱪᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟᱭᱟ? ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱢᱮᱭᱟ, ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱢᱮ᱾ ᱠᱷᱩᱞᱟᱹᱣ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱱᱟ᱾ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱟᱢ᱾ ᱠᱚᱨᱳᱱᱟ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢ ᱢᱮᱭᱟ, ᱱᱟᱹᱛᱷᱩᱨᱮᱢ ᱦᱩᱲᱟᱹᱲ ᱡᱚᱱᱚᱜᱼᱟ ᱵᱟᱝ? ᱱᱟᱹᱛᱷᱩᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱚᱢᱮᱢ ᱦᱩᱲᱟᱹᱲ ᱡᱚᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱜᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱷᱟᱭᱨᱟᱥ ᱴᱟᱭᱨᱟᱥ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱚᱴᱟᱝ ᱪᱟᱵᱟᱜ᱾ ᱭᱟ, ᱠᱚᱨᱳᱱᱟ ᱢᱟ ᱛᱟᱜ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱱ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱢᱟᱥᱠ ᱫᱚ? ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱠᱚᱨᱳᱱᱟ ᱰᱚᱵᱚᱞ ᱠᱚᱨᱳᱱᱟ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱟᱢ ᱧᱮᱞᱟ ᱰᱚᱵᱚᱞ ᱢᱟᱥᱠ? ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱰᱚᱵᱚᱞ ᱢᱟᱥᱠ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱥᱠ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱢᱟᱥᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ ᱨᱳᱵᱚᱴ᱾ ᱨᱳᱵᱚᱴ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱢᱟᱥᱚᱜ ᱢᱮ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱚᱢᱮᱢ ᱱᱟᱹᱛᱷᱩᱨᱮᱢ ᱦᱩᱲᱟᱹᱲ ᱡᱚᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱵᱟᱝ ᱢᱮᱫ ᱪᱷᱟᱰᱟᱣ ᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱱᱟ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱟᱹᱴᱩᱞ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱵᱟᱹᱴᱩᱞ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱭᱳ ᱠᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱢ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱫᱟ? ᱟᱫᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱤᱧ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ? ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱢᱮ ᱱᱟᱹᱛᱷᱩᱨᱮ᱾ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱞᱟᱜᱟᱣ ᱢᱮ, ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ᱾ ᱱᱚᱛᱮᱨᱮᱢ ᱜᱩᱢᱟᱹᱭᱟ, ᱱᱚᱛᱮᱨᱮᱢ ᱜᱩᱢᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ ᱜᱮ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱛᱮᱢ ᱛᱚᱞᱟ᱾ ᱵᱟᱭ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟ ᱱᱩᱭ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱞᱚᱢ ᱦᱟᱛᱟᱣᱟ, ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱢᱟ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ, ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱯᱚᱨᱮ ᱛᱮᱧ ᱮᱢᱟᱢᱟ᱾ ᱮᱱᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱭᱢᱟ ᱫᱤᱱ ᱯᱚᱨ ᱞᱟᱝ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮᱧ ᱢᱮᱱᱮᱫᱼᱟ, ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱜᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱮᱢ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱞᱮᱛᱟᱞᱟᱝ ᱠᱷᱟᱡ ᱵᱟᱛᱨᱟᱣ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱧᱚᱜ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱞᱟᱝ᱾ ᱤᱧ ᱥᱮᱨᱮᱧᱟ ᱥᱮ ᱟᱢ ᱥᱮᱨᱮᱧᱟ? ᱮᱱᱟ, ᱟᱢ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱢᱮ ᱱᱟ, ᱟᱢ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱢᱮ᱾ ᱤᱧ, ᱟᱫᱚ ᱤᱧ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱢ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ? ᱮᱱᱟ, ᱟᱢ ᱫᱚ ᱠᱩᱲᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱟᱞᱟ ᱠᱚ ᱦᱚᱸ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱢᱟ ᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱠᱷᱩᱭᱟᱹ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱦᱚᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱞᱮᱠᱟ? ᱦᱳᱭ᱾ ᱟᱢ ᱜᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱛᱟᱞᱟᱝ ᱢᱮ᱾ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱢᱮ, ᱦᱳᱭ᱾ ᱵᱟᱢ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱟᱹᱧ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ? ᱦᱟᱯᱳᱭ᱾ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱤᱥᱟᱹᱱ ᱥᱤᱜᱽᱱᱟᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱧᱮᱞ ᱢᱮ᱾ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱟ ᱛᱟᱦᱞᱮ, ᱦᱳᱭ᱾ 1, 2, 3, ᱥᱴᱟᱨᱴ᱾